Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, namo den Rio Paniang, tingga di Pekanbaru nan jaleh. Di episode kaduo iko, awak akan mambahas asbu bulan Ramadan. Asbu tu paling awak maleh tu mananti kawan lah. Mananti kawan, kadang lamo, kadang tacoli, abih tu sabun di rumah. Deko videonyo. Anggia Pitra mah. Iyo, bana. Anggia Pitra, wak. Pitra, wak, asbu, wak, batigo, nak. Pitra, asbu, wak. Pitra. Asbu, Pitra. Anggia, ah. Kamu, Mama. Nah. Pitra. Asbu, ya. Mana, wak? Ke lamanya. Lamanya. Oh, barampek aja nyo. Iya. Yo. Tak ada lain dah. Lah, jalan nak. Tadi antuk lang. Ambil kau kan. Lagi lo lang. Eh, itu rumah orang dah. Iyo, buat lempar. Tak. Batu macam-macam. Kadang-kadang kan, pas asbu, ada lo kawan wak nan lasak. Talemparnyo batang urang, tadi cungkiangnyo anak kecil urang. Ha. Awak tu jalan-jalan tak? Macam mana? Ha, macam mana? Pantang. Pantang. Alah, tang lo. Ang dah tadi waang yang malempa, waang tu yang galak. Gilo, gilo. Masih tasapik jo, surang. Yo kan, pas asbu tu kan masih pagi. Kawan tu baru jago, tapi jan dibagaran. Beko berang, mode ikonyo. Ki, besok asbu, lama asbu nak. Iyo, nah. Yo, den gancang yo. Yo. Wih, lega. Eh, lamo bana iyo mah. Lalok den sabanta lu. Oke. Oke, pas asbu tu lai. Tadi kan alun salasai ngecek lai. Oke. Oh, lalok lo mah, den karajoan lah paja ko. Ki, cewek nelpon, Ki. Halo. Halo. Pantek sandang aja. Sorry, Bang, sorry, Bang, sorry, Bang. Indak. Lah tu, Bang, lah tu, Bang, lah. Duduk, duduk, Bang, duduk, Bang. Abang ni salah santai. Kita asbu nak, Bang. Jangan berang-berang. Mangang. Gilo, Bang. Siap kawan-kawan lah nonton Badarai dari satu sampai ke dua. Jangan lupa subscribe dan like ya, dan share ke mana-mana.